20 रुपया में 1 किलो सेवफल लेके जाओ, 20 रुपया में 1 किलो सेवफल लेके जाओ। आओ भैया, आओ। देख तो सही रे अजय, अपन 20 रुपया में 1 किलो सेवफल बेच रहे, फिर भी गिराक नहीं आ रिया यार। हाँ यार भैया, जब से अपन कालेपल में होटल बंद कर रखा है अने यहाँ देवास में आके फल फ्रूट को ठेलो खोलियो नी, तब से अपन घाटा में ही जा रहा है। अगर इना हिसाब से चलेगो नी, तो अपना सारा फल खराब हो जाएगा यार, और 10-15 हजार को नुकसान हो जाएगो। फल खराब हो जाएगा और 10-15 हजार को नुकसान हो जाएगो? अरे, असो तो मैं होन दूं ही नी रे। सुन, टेप लेके आ तो। टेप? अरे भैया, आप टेप से कई करोगा तम? अरे भैया, यो कई कर रिया तम? 1000 रुपया जमा करो और साल भर फल फ्री में लेके जाओ, कई बर्बाद करोगा कई? अरे तू चुप रे, थार से के दी नी मैंने, इना फल होने तो खराब होन दूं ही नी, मैं सारे बेच के मानूंगा मैं। अरे भैया, म्हारी बात तो सुनो तम। हाँ बोल, कई के रियो? अरे भैया, तमने यो कई दिमाग लगायो, 1000 रुपया ग्राहक जमा करेगो और ओके अपन साल भर मुफ्त में फल देंगा। अरे थार से की नी, तू चुपचाप रे, तमाशा देख, अब देख कसा गिराक आएगा। अरे तो भैया, असा ग्राहक होण से कई फायदो और अपन घाटा में जाएंगा। अरे तू चुपचाप होए कि नी होए कि इना फलों ने सबके रोड पे फेंक दूं मैं। अरे नी नी भैया, तमारा हिसाब से देख लो। 1000 रुपये जमा करो, साल भर फल फ्री में लेके जाओ। क्यों भाई, ये जो लिखा है, ये सही लिखा है ना, कि लोगों को ठगने के लिए लिख रखा है? अरे हाँ भाई, बिल्कुल सही लिखा है उस पे, पर शर्त ये है कि आप हर रोज 1-1 किलो फल ही ले जा सकते हो। 1 किलो फल ही ले जा सकता हूँ? तो 1 किलो ये और 1 किलो ये रोज ले जाऊंगा, तो भी फायदे में हूँ यार मैं तो। लो भाई, मेरे 1000 रुपये। ठीक है भाई। ठीक है भैया, कल फिर आता हूँ मैं। 1000 रुपये जमा करो और साल भर फ्री में फल ले जाओ। क्यों सेठ, ये जो लिखा है, ये सही लिखा है क्या? अरे हाँ भाई, बिल्कुल सही लिखा है उस पे, पर शर्त इतनी है, इस दुकान पे जो जो भी फल है ना, वो 1 दिन में 1-1 किलो ही ले जा सकता है। 1 दिन में 1-1 किलो फल ले जा सकता हूँ? वैसे मैं फायदे में हूँ यार, 10 दिन में 1000 का फल तो ऐसे ही ले जाऊंगा। ये लो भैया, मेरे 1000 रुपये जमा कर लो और 1 किलो सेब और 1 किलो केले पैक कर दो। ठीक है भैया। ये लो भैया, अब तुम रोज 1-1 किलो फल लेने आना। ठीक है भैया। अरे भैया, म्हारी बात मान लो, अब भी मौको है अपना कने, वा स्कीम बंद कर दो तम। वी बाप होण कल फिर आएगा, असे करते करते वी 10 दिन तक लेके जाएगा, तो उनका तो पैसा असे ही पट जाएगा, फिर अपना कन कई बच्यो? अरे तू 10 दिन की तो छोड़, उनको कल आएगो जद तो। मतलब भैया, तम असो कई करने वाला है, उनको कल ही नी आएगो? अरे अपना फल फ्रूट बेच के और इना ठेला के बेच के आज रात में अपना बोरिया बिस्तर बांध के देवास से नागदा रतलाम तरफ भाग चलांगा अने वहीं जाके दुकान खोल लांगा। अरे भैया, तमने फिर गेम कर दियो। वाह यार। दोस्तों, अब तम कमेंट में बताओ, हम दुकान राजस्थान में खोला कि मध्य प्रदेश में ही खोला? लो जल्दी करो, जल्दी करो, 4 तो बजी गई, सांझ होबा वाली है। आओ भैया, आओ।